Nenok ajak dangi tamasa Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Temeimbatem, Tsüngrem bushia temenen tatok ngur alirtem, aser shirnok tekümtet ngur lir, aser shirnoki tatem tashi arema, Tsüngrem metoktsü pa sülen jajar, aser temenen tatidang ajak kokteta, meshiteta alir, parnok nem Tsüngremi takok korang tenet agütsütsü tenangzükba laishiba nung lir. Saka item korangtem indang ni rasa mashidang, tamasa lai tukong ka yamai azünger. Jungkai Adok tapu 3 tukong 11 nung yamai shia lir. Yisu yamai ashir, ni yakta arutsü. Na chuba korang shingaia merakzüktsü asoshi, na kechi aka aji akanga amüdang. Temeimbatem, item takok korang tenetji ni yamai ka ken ka kenda asenok den lemsateper. Nenoki item lai tukongtem ya azüngra, nenok kanga temoatsü angutsü. Mezüngbuba nung, korang tenet rongnung, mezüngbuba korangji taküm korang, crown of life, iba ya lir. Aser iba taküm korangba indang ya Yakob tapu 1 tukong 12 nung shia lir. Jungkai Adok tapu 2 tukong 10 nunga iba ya shia lir. Tanabuba nung, tepela korang, crown of rejoicing, Mezüng Thessalonika tapu 2 tukong 19 nung iba indang ya shia angutsü. Tasembuba nung, kodanga meraksaba korang, the crown of incorruptible, Mezüng Korinti tapu 9 tukong 25, meraksaba korang indangji shia angutsü. Pezübuba nung, sentsüwangshi korang na nem agütsütsü, the crown of glory, Mezüng Peter tapu 5 tukong 4 nung iba indangji shia angutsü. Pungububa nung, temeshiba korang, item takoker nem agütsütsü, tekümtet ngur aliba purtem nem ni temeshiba korang agütsütsü, the crown of righteousness. Tanabuba Timoti tapu 4 tukong 8 nung iba indangji shia angutsü. Terokbuba nung, hon agi yangluba hon korang ni na nem agütsütsü, the crown of gold. Jungkai Adok tapu 4 tukong 4 nung iba hon korang atemaji shia angutsü. Tatemsa tenetbuba nung, takar korang, tamen korang ni na nem agütsütsü, the crown of richness. Aser iba ya Isaiah tapu 45 tukong 3 nungji shia angutsü. Temeimbatem, iba Tsüngremer tenangzükbaji kü danga mataloki mesütemtsü. Shinoki akoker, parnok nem Tsüngremi iba sempet, kotaker sempet korang tenet agütsütsü tenangzükba lir. Asenok ajaki iba korangji raktepa, asen taküm nung, asen kibong nung, aser asen chirnur, semji semnur asoshi, iba korangji, item korangtemji asenoki rizünga yutsü, Tsüngrem nungi agizüktsü aser ibaji mesamadaktsütsü asoshi. Kechiba, mezüng azüngba laishiba nung Jungkai Adok tapu 3 tukong 11 nung, Yisui ashi, ni yakta arutsü, I'm coming soon. Na chuba korang shingaia merakzüktsü asoshi, na kechi aka aji akanga amüdang. Na kechi aka aji akanga amüdang. Na tekümtet koba lir, iba tekümtet korang, takok korangji, nai ibaji mesamadaktsütsü asoshi meranga manok ta Tsüngremi shia lir. Asenok ajaki iba korangji mesamadaktsü, kotak matong tashi, iba temoatsü nung jajadi ta iba olendatsü jagi asenok den ayongzüker. Tsüngremi tangashir ajak moajang. Amen.